پھر ساتوئی اور دا کنا شاعری اسکہ۔ اچھا، دا ہرا کہ ننا خنس جھالاوان نا میوزیکل انسٹرومنٹ آکو، دمبورے، سرونزے، دا ڈھولک، دا کہ ارے ولدا سیتاری، دا کہ ارے ای پاریٹ کہ دا ریجن ٹی، دا علاقہ ٹی داسکان زندہ ءُ، اور ہندا ای ننا فنکار آتا وجہ غان۔ تو یقین کیس، اسہ وار اس دا ذوالفقار زیب کہ ارے جاگہ سے آ شعر خلنگ ٹی اس، پھر ئنا پن ءِ ہلک پھر کرے۔ اور کنا مون آٹو امر خبر ءِ نمے نا، اوکا علاوہ تانسین اسہ انڈیا نا بھاز بھلو اسہ میوزیشن اس اسکہ، او ہم ہراتم شعر میوزک خلککہ پھر کریکہ۔ تو نن وخت اس ہنانن دا، ای اکثر دافتے دیوہ جواننگا پکنک پوائنٹ آتا ایڑے پروگرام کینہ۔ دا ساز خلکونو ای اراؤنڈ سیسک ننا رہی آ بسونو، مالک خڑک آ ننا بسونو۔ یعنی تو استعمال کننگ صحیح ءِ۔ دا اوتا دو ئنا کمال ءِ۔ اینو پگہ تو اسٹوڈیوک و کمپیوٹر نا کمال ءِ نے۔ جی۔ ہراکہ دادے دا گڑا بھاز سخت ءِ اور دا بندغ آتا کہ ارے حوصلہ افزائی زیادہ مرے اور داتے کہ بھلو نظام اس مرے بھئی، دا ننا بلوچستان کہ خاص کر خضدار نا اسہ دن پا دا بھلو تحفہ سے، پہچان بھئی۔ خضدار والاک بھاز شکر کشیر کہ بھئی اوتا خضدار اٹی دونو دونو ہستی داسکان ارے۔ ننا سائیڈ آ تو افک، نن خنتنن، بقایا خضدار اٹ اریر بھئی۔ خضدار والاک خوش نصیب ءُ بھئی، اوتے کہ ہر امر امر ءُ نظام ءُ۔ باقاعدہ داتا ٹیلنٹ ءِ بھئی، نن ہندا پانہ مون آ دیر بہتر، زیادہ مرے کم مف۔ تو داسہ ہیت داسہ دادے کہ ذمہ داری اوفتا ءِ، دہنکہ محمد رمضان زیدی والا اسکہ، او کہ ارے اسہ ادارہ اس ئس تینا جند ٹی، او تینا علم ٹی، تینا فن ءِ ہیل تننگ ٹی او کنجوسی کتو۔ بالکل۔ تو دا داسہ فنکار ذوالفقار زیب آ تا خواست ءِ، ایلو ایلم آتا خواست ءِ، اونا ایلم تا محبوب علی آ، قربان علی آ، کہ ارے، دیرا محمد کریم آ، اوکے علاوہ کہ ارے محمد نواز ساسولی صاحب آ، تو دا فن ءِ منتقل کیر، کنجوسی کپس، تینا بروکا نسل ءِ منتقل کیر تہ، تاکہ دا ننا فن زندہ مرے۔ نہ نہ بھائی، دا تو بالکل استاد نا کہ ارے، مخلوق عوام کل ہننگ ءِ، تینٹ اوتم پہچان ارے بھئی، گلوکار نا، شاعر نا، اور دانا آواز نا نمے پہچان مرو ءِ، امرو تاثیر اس تے۔ نم غور اٹ اسیکا بنبو تے، نما ذہن ٹوٹل ہندا سائیڈ آ مرے، گڑا نمے معلوم مریک نے۔ ولا سعید جان، دا ضرور دا چنکا چنا مریک۔ بالکل۔ اودے ہچ خبر اف کہ میوزک انت اسے، آواز انت اسے، توار انت اسے، لیکن دا ساز ءِ بنگک، او کاٹم ءِ خسک۔ اب او چنا نا تو خبر اف، ذرا سے نن بش مسسن۔ بالکل، دانا توار اسے بھاز ہیوی ءُ توار اسے، ہاؤ۔ ایلم دا کہ ارے بھاز سخت ءِ۔ ای داتے بنگنٹ نے، اے کمپیوٹر نا کمال ءِ، دا اوتا دو ئنا صفائی ءِ بھئی۔ تو دہنکہ داسہ ننا ہمو برینہ بلوچی کشیدئی آ، داسہ مشین آک کیرہ اوتے، اسہ بلوچی نا کشیدئی ہرک، ننا نیاڑیک سیل اٹ گنڈیرہ تہ، اخس ٹائم خلیرہ، اونا اخسو ویلیو سے، قدر اسے، یورپ اسکا دانا مانگ ءِ۔ او بالکل، اودے بینرہ ولا اوٹی ہندن زیبدار ہم خننگرہ۔ تو دا ننا ساز آک ہم ہمو وڑ ئنا ءُ۔ تو ای ہمو گڑا نا پاننگ اٹ نا، ہرا کہ کمپیوٹر ءِ، ہرا دو ئنا صفائی ءِ نے۔ ہاؤ۔ اے کمپنی نا نی ہرا کہ پچ ئنا پاسہ، اے تو ایلم، اے تو اول تو کس بینپک تا، اور ہرا کہ ننا بلوچی لباس ءِ او بھاز ہیوی ءِ۔ اور دا تو دن پا بھئی، دا نما مون اٹ ایلم، نن پین تو الفاظ اف نن تو پاننگ نا، بقایا نم تینٹ سوچ خلبو دا۔ ولدا سعید جان، دا خنسہ میوزک ءِ، اور ایلو کہ ارے دا آرٹ، دا اسہ فوٹوز کشسہ انٹرنیشنل لینگویج ءِ۔ فرض کر دا اسہ تصویر اسے ہر کس چائک تہ، چاہے ہندوستانی سے، چاہے انگریز سے، چاہے فرانسیسی سے، دا براہوئی زبان ءِ تپک، پدا ہم چائک کہ دا تصویر اسے۔ اگہ فروٹ نا اسہ تصویر اسے تو چائک تہ۔ دا ساز بھی انٹرنیشنل لینگویج ءِ، دا ساز ءِ کس بنگک، دا زبان ءِ ننا براہوئی چائے تپ، لیکن دا میوزک ءِ تہ چائک، مزہ تیک تہ۔ او داٹ قدرتی مزہ سے۔ دا خنسہ ہلنگ کہ نے استاد آ تو باجہ سے نا گڑا اسے، ولدا ہم نی پاسہ بھئی، ہندن محسوس کیسہ کہ ہر گڑا مننگ ءِ۔ ہو۔ دا بالکل حقیقت ءِ، نن گانا ایہن ہم بھاز بننہ، ہو۔ ہراکہ داتا آواز ءِ نے، دا ہر بندغ ءِ مزہ ایتک۔ پیرس مرے، ورناس مرے، چناس مرے، بل دانا، اور دانا بجائفنگ، دانا کہ ارے، داتا محنت، داتا خواری تے ہریر نہ، بایدے داتے مون آ دیر۔ تو داسہ اسہ پین شعر اس ذوالفقار زیب ننے بنفو۔ ذوالفقار زیب خلقی ءُ شعر اس مرو۔ آن دا ساسول والا افک، آن ساسول آ یا چکر اس خلین یا آپک، آن دا شعر اسے، خلقی اسے، دا ہم کنا شاعری ءِ۔ تو کنے ہم دوست سے، گڑا خبر اف نمے دوست بریک بفک۔ بننہ تہ، جی مرے تہ گڑا۔ زیبا ءِ، زیبا ءِ، زیبا، زیبا، خضدار زیبا ءِ، زیبا، زیبا، خضدار زیبا ءِ۔ زیبا ءِ کل آن زیبدار ءِ اخس، زیبا ننا خضدار ءِ۔ زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا غا دھرتی، زیبا وطن ننا ڈیہہ تیٹی زیبدارے۔ زیبا غا دھرتی، زیبا وطن ننا ڈیہہ تیٹی زیبدارے۔ زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا ننا خضدارے۔ کانسا سولا چکر خلے نن، زیبا غا پکا دیر اس کنے نن۔ کانسا سولا چکر خلے نن، زیبا پکا دیر اس کنے نن۔ دامون ہیمون مشتا نیامٹ خرن زیبا ڈغارے۔ دامون ہیمون مشتا نیامٹ خرن زیبا ڈغارے۔ زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا غا دھرتی، زیبا وطن ننا ڈیہہ تیٹی زیبدارے۔ زیبا غا دھرتی، زیبا وطن ننا ڈیہہ تیٹی زیبدارے۔ زیبا ءِ کل آن، ءِ کل آن زیبا، ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا ننا خضدارے۔ سراپا ناری آبشار زیبا، دیتو اوکا ہمو توار زیبا۔ سراپا ناری آبشار زیبا، دیتو اوکا ہمو توار زیبا۔ ککو کپینجر بلبل سے ستا بن ہنینا توارے۔ ککو کپینجر بلبل سے ستا بن ہنینا توارے۔ زیبا ءِ کل آن، او کل آن، او کل آن زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا غا دھرتی، زیبا وطن ننا ڈیہہ تیٹی زیبدارے۔ زیبا غا دھرتی، زیبا وطن ننا ڈیہہ تیٹی زیبدارے۔ زیبا ءِ کل آن، او کل آن زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا ننا خضدارے۔ ڈاکل تو یا جب زیبا حلوائی، زور کلا خضدار نا زیبائی۔ ڈاکل تو یا جب زیبا حلوائی، زور کلا خضدار نا زیبائی۔ بسم اللہ مرے ماشاء اللہ، ہر موسم باغ و بہارے۔ بسم اللہ مرے ماشاء اللہ، ہر موسم باغ و بہارے۔ زیبا ءِ کل آن، او کل آن زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا غا دھرتی، زیبا وطن ننا ڈیہہ تیٹی زیبدارے۔ زیبا غا دھرتی، زیبا وطن ننا دے دے ٹی زیبدارے، زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے، زیبا ننا خضدارے۔ شاوانی شعر اس خضدار آ لکھان، زیدی ملا بر چارو آکان۔ شاوانی شعر اس خضدار آ لکھان، زیدی ملا بر چارو آکان۔ شعر اٹ تینا نازفنہ نن خضدار نا دیارے، شعر اٹ تینا نازفنہ نن خضدار نا دیارے۔ زیبا ءِ کل آن، او کل آن زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا غا دھرتی، زیبا وطن ننا دے دے ٹی زیبدارے۔ زیبا غا دھرتی، زیبا وطن ننا دے دے ٹی زیبدارے۔ زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا ءِ کل آن زیبدارے، اخس زیبا ننا خضدارے۔ زیبا ننا خضدارے، زیبا ننا خضدارے۔ سکہ ننا علاقہ نا خضدار نا زیبائی نا بارٹ دا کہ ارے آپک اسہ پکنک پوائنٹ اسے خضدار نا کل آن ہرا کہ شہر ءِ اودان خڑکنگا ءِ، تقریباً 1.5، 2 کلومیٹر مُر ءِ شار آن، تو اونا ذکر اس تہ۔ اور اوڑے ہمیشہ دیر مریک، اخس ڈکال مرے، دیر تہ ہمیشہ برجا ءِ، برقرار ءِ۔ تو اوکا علاوہ کہ ارے ولدا اوکا مونی کاس ساسول شروع مریک، ساسول نا اولیکو علاقہ سراپ ءِ، سراپ مینز کہ دیر بڑزا۔ تو اوڑے ماشاءاللہ دیر ءِ، خرنی خنوس، زیبائی خنوس، دا ءِ اوڑے دمباکو زیبائی ءِ۔ ولدا مونی کاس ساسول نا ایلو علاقہ غاک شروع مریرہ۔ تو ولدا ڈراکیل ہم دا شہر ٹی پن ءِ ہلکک ذوالفقار زیب۔ لکھاسٹ تہ ای تو ڈراکیل اسہ بھاز بھلو خضدار نا کل ڈسٹرکٹ، خضدار نا کل آن بھلا چوٹی ءِ۔ اوکا لگہ پورا کہ ارے خضدار نا چارمہ کنڈ خننگرہ، اوکا مولہ خننگک، اوکا باغبان خننگک، زیدی خننگک، خضدار شہر ہم خننگک۔ اچھا، اوڑے واحد ہندا مش ءِ کہ اوڑے برف کیک، برف باری کیک۔ ہنداخس بڑزے، ٹھیک ہے، ہائٹ تہ۔ اور ولدا کہ ارے حلوائی نا پن ءِ ہلک، حلوائی مش اسے دا خضدار نا شار آن خننگک۔ او کہ ارے بھاز مشہور ءُ انت اسے اوڑے کہ اسہ صحابی کرام اس بسنے، 4000 بندغ تو۔ ولدا چونکہ جنگ و جدل آک مالو مسنو، ہراتم خنسا جنگ مریک، ولدا اوڑے پائے خاخر لگے ہفتا کہ ننے کان تاکہ دشمن مرا خنپ ننے۔ ولدا گڑا عزیز بش مسنے کہ خاخر لگوکے۔ ولدا پارینے بھئی اجازت تتوٹ خاخر لگیفنگ کہ دا خاخر انتکے لگفنگ؟ پائے نیاڑیس چنا ودی کرینے، اوکہ حلوا نا ضرورت مسنے، تو ہندا خاطرا نن خاخر لگفن حلوا کرینو۔ تو ولدا پانو بھئی مسہ دے اسکا اجازت ءِ حلوا کبو۔ تو دانا پن حلوائی دا وجہ غان تخنگانے۔ اوکا علاوہ پین بھی بھاز روایت ارے۔ تو دا ننا علاقہ نا اسہ تصویر اس۔ مونی ولدا ہندا کہ ارے ساسول علاقہ ہیت ءِ تہ کریکہ، ساسول اسہ پورا گزرگاہ اس مسنے تاریخی ءُ۔ ہنداکا ہندن پنجاب، سندھ، لاہور، انڈیا کہ مخلوق ہنانے۔ تو دا شعر، دا خلقی او شعر اس، دا رنگ آتے بنگسٹ تہ۔ بالکل بھئی، دا شعر ءِ بنگن، دا ماشاءاللہ ہرا حساب اٹ کہ خضدار ءِ نازیفینے، بھاز بنگنو مست ہم شاید تے، مگر داسہ عوام تینٹ سوچے کہ بھئی نما علاقہ ءِ، نما وطن ءِ، استاد جی تینا کہ ارے ہنین آواز اٹی نمے آ دا پیغام ءِ سر کرے۔ بھازاک ہندنو دا علاقہ غاتا پن تے بھاز کم پہہ مریرہ نے، مگر او شعر ئنا حساب اٹ نمے آ سر کرے تے۔ اور بالکل نم ہنبو، ہبو ہمو جاگہ غاتے، ہمو گڑا ءِ، ہمو نظام ءِ۔ اور باقاعدہ استاد جی نا کہ ارے حوصلہ افزائی کہ دا ویڈیو ءِ نم ہُررے۔ اچھا، بالکل ہُررہ۔ تو داسہ دہنے کہ بندغ نا علاقہ اس مریک، ڈیہہ اس مریک نا، قدرتی او علاقہ تو انسان نا مہر اس مریک، محبت اس مریک۔ گڑا کہ ارے ہمو مہر محبت ءِ وخت اس کہ ارے است ٹی مریک، وخت اس لوز آتا ذریعہ ٹی ہندا طریقہ اٹ ادا کیک تا۔ بالکل، دا گانا ءِ نن بنگن غور اٹی نے۔ اول ہم ننے خضدار تو محبت اس، مگر دانا لوز آتیان پد زیادہ محبت مس۔ نن پائن قسم ءِ دا شعر بار بار بنے انسان بور مفک نے، ہنین آواز اٹی پارہ تا بھئی۔ نم تینٹ ہبو، اسہ اسہ ساز ءِ ہبو، شعر ئنا مطابق چلینگانو۔ واقعی کہ استاد نم بنگسن، اینو لائیو خنان تے۔ بالکل۔ داسہ دا خلقی آ شیکو، دا تاریخی اونو۔ اینو ہندا شعر آکو 50 سال آ پد بنس تا بھی ہندانا مزہ تا ہندن ہندا ہی رہینگو۔ بھائی، بھاز آ گانا ہندن ءِ، اسہ وار بن تے پاسہ مون آ بس دنز ایتن تینے۔ استاد جی نا ہمو شیکو نی پاسہ بار بار بنفتا۔ ٹک ٹاک آ ای پیسہ تا بنگسٹ، ای داڑے بسٹ۔ داسہ تو لائیو ماشاءاللہ ننا مون آ مننگ ءُ۔ دا خضدار کہ نما بھلو حساب اسے، بھلو پن اسے۔ نم اسہ وار استاد جی نا کہ ارے ببو، اونا نظام ءِ بنبو، ولدا نم تینٹ فیصلہ کبو۔ داسہ ای دا شے تے لکھاسٹ، اگر ذوالفقار زیب خلتوکہ تا دہن زیبا متوسہ۔ بالکل بھائی، اور اوڑان بغیر داتے خلنگ ہم کپسہ۔ ای بھاز توسنٹ کلب آتیٹی، نظام آتیٹی۔ پارور تہ دا حساب اور ہرا حساب اٹ کہ نی لکھانس تہ ہمو حساب اٹ او پاننگ ءِ۔ دا عوام نا مون اٹ ءِ بھئی، گانا سسٹم تہ کل او تینٹ ہریر۔ بس لکھوکا نا است خوش مریک ہراتم دا طریقہ اٹ پیش مریرہ شیک۔ اچھا، ماشاءاللہ، دا تے نی تینٹ لکھانس۔ بالکل، بالکل تینٹ لکھانٹ۔ دا تا ٹائم لگوئے، نی مش تیٹ تولوس، اسہ اسہ لفظ ءِ برابر کروس۔ چونکہ ای ہراتم یوٹیوب چینل ءِ تینا ملاٹ تو کنے مش جل تیٹ ہننگ نا موقع ملا، ولدا ای غور کریٹ، فکر کریٹ کہ دافتا داسہ دافتے امر نازیفیو، دافتا خوبصورتی ءِ مون آ اتیو، تاکہ است آن پیش سنگر است ٹی جاگہ کیر۔ بھائی، نی اسہ بھاز گچینو گڑاس مون آ دننگوس، دا تو عوام کہ بھلو ایلو سے، داسہ بھاز آ قطر سعودی ٹی تمانو نا، بلکہ دا شئیر اوتے ہم سر مننگ ءِ، استاد نا آواز ہم، بلکہ دا ٹائم آ اوتے سر مسنے، بھاز خوش مریرہ او۔ بس نما منتوار، داسہ اسہ پین شئیر اس دہن کہ اینو تو شارو آ چکر خلکوس نی، اسہ پین ننا جوانو پکنک پوائنٹ اسے، چٹوک۔ پورا دنیا ٹی مشہور ءِ، پیشن آ بندغ ہم داڑے بریرہ۔ تو ذوالفقار زیب آ خواست کرون کہ عظمت ندیم نا شئیر اسے، اگہ اودے نما مونا پیش کے تو بھاز جوان ءِ، مخلوق ہم دادے بھاز پسند کرینے زیک ویلاگز آ۔ برکانی نی لیلا، برکانی نی لیلا، مولہ چٹوک نا سیلا، مولہ چٹوک نا سیلا۔ موسم اوڑے بہارے، جلتا دیتا توارے، کہ اوڑے نا دیدارے، برکانی نی لیلا او جی۔ برکانی نی لیلا، برکانی نی لیلا، مولہ چٹوک نا سیلا، مولہ چٹوک نا سیلا۔ موسم اوڑے بہارے، جلتا دیتا توارے، کہ اوڑے نا دیدارے، برکانی نی لیلا، برکانی نی لیلا او جی۔ او زیدل نا خن نشارے، شکمال نا کن دیدارے، پیونا خلہ مرنے پر، کوڑی ٹی کنن چاس اوار، بھلو کپک نی کس کن، دوئے دوٹی نن ہالین، برکانی نی لیلا او جی۔ او زیدل خننگ شارے، شکمال کن دیدارے، پیونا خلا مرنے پر، کوڑی ٹی کنن چاس اوار، بھلو کپک نے کس کن، دوئے دوٹی نن ہالین، برکانی نی لیلا او جی۔ برکانی نی لیلا، برکانی نی لیلا، مولا چٹوک نہ سیلا، مولا چٹوک نہ سیلا، موسم اوڑے بہارے، جلتا دیتا توارے، کہ وہ اوڑے نہ دیدارے، برکانی نی لیلا، برکانی نی لیلا او جی۔ او مران کل بریرہ، پکنک خوشی و کیرہ، پیر براہوئی نا مہمان مریرہ، ونگو ورو مسیل کیرہ، تصویت تینا ہلیرہ، چٹو کے چکر خلیرہ، برکانی نی لیلا او جی۔ او مران کل بریرہ، پکنک خوشی و کیرہ، پیر براہوئی نا مہمان مریرہ، ونگو ورو مسیل کیرہ، تصویت تینا ہلیرہ، چٹو کے چکر خلیرہ، برکانی نی لیلا او جی۔ سیلا، مولہ چٹوک نا سیلا، موسم اوڑے بہارے، جلتا دیتا توارے، کہ اوڑے نا دیدارے، برکانی نی لیلا، برکانی نی لیلا او جی۔ او ذوالفقار زیب دیرہ، چاروٹی محفل کیرہ، عظمت نا شیتی خلیرہ، ندیم نا زیفیرہ، محفل کچاری کیرہ، دو پہ دوٹی ہلیرہ، برکانی نی لیلا او جی۔ او ذوالفقار زیب دیرہ، چاروٹی محفل کیرہ، عظمت نا شیتی خلیرہ، ندیم نا زیفیرہ، محفل کچاری کیرہ، دو پہ دوٹی ہلیرہ، برکانی نی لیلا او جی۔ برکانی نی لیلا، برکانی نی لیلا، برکانی نی لیلا، مولہ چٹوک نا سیلا، مولہ چٹوک نا سیلا، موسم اوڑے بہارے، جلتا دیتا توارے، کہ اوڑے نا دیدارے، برکانی نی لیلا او جی۔ برکانی نی لیلا، برکانی نی لیلا، مولہ چٹوک نا سیلا، مولہ چٹوک نا سیلا، موسم اوڑے بہارے، جلتا دیتا توارے، کہ اوڑے نا دیدارے، برکانی نی لیلا، برکانی نی لیلا، برکانی نی لیلا او جی۔ چٹوک نا شعر ءِ، تولوک تولوک چٹوک نا چکر ءِ خلفین نے۔ او بس کنے ہم ہندن لگاکہ داسہ دیر اٹ غسل کننگ والا فل اسل بھائی، دا استاد ماشاءاللہ نن اخس سوچاسن نوکا بہتر ءُ ایلم۔ تو دہنے کہ انگریز آک پارہ نا، practice makes the man perfect، کہ ہرا گڑا ءِ بار بار کریس اوٹی مہارت تخسہ گڑا۔ دافتا فن آکو دا ہمیشہ پریکٹس کرینو کرینو، ہنداخس دافتے ٹی پرفیکشن پیدا مسنے کہ بندغ داسہ فل کمانڈر ءِ تا دا میوزک آتا اوفتا۔ او بالکل بھائی، اخس دو انا تا صفائی او تو عوام نا مون اٹے نے۔ باقاعدہ داسہ کہ ارے گروپ اسے ٹی نن لائیو شیئر کرین تا، دنیا نا اوتیا دل آتے خلکر، نم تینٹ سوچ خلبو۔ استاد جی نے بس اللہ ءِ، اللہ پاک ہر بندغ ءِ پاپس نظر آن رکھے بھائی، دا کہ ارے ننکہ بھلو نعمت اسے بھائی۔ بس داسہ چٹوک نا، چارو نا، مختلف خضدار نا ہراکہ پکنک پوائنٹ آک اسو، دا کل داسہ دا ٹائما اوڑے گرمی انتئے کہ جھالاوان، جھالاوان معنی شیف علاقہ، ہراڑے دیر مریک تو دیر ولا شیف ئنا کنڈا کائک۔ داسہ دا کہ اوزان اونا اسہ پکنک پوائنٹ اسے جوانو، آبشار اسے بھلو، دہنکہ چٹوک کہ داسہ نی ہناسہ اینو چارو آ ہناسہ سخت گرمی اسکہ۔ جی ہو۔ تو ولدا داسہ چٹوک نا پن ہلکن دا مطلب کل گرم علاقہ تیٹی واقع او۔ گرم، ننا خضدار انتئے بھاز بھلو علاقہ سے، 35,000 کہ ارے دانا مربع کلومیٹر ایریا ءِ۔ کئی ملک آتان بھلن ءِ، دا صرف ڈسٹرکٹ۔ تو داٹی ارا ایکو سسٹم، ایکو سسٹم مطلب دادے کہ ارا قسم نا موسم او، یخ علاقہ کو، گرم علاقہ کو، دا اخس کہ ننا زیادہ تر پکنک پوائنٹ آکو دا گرم علاقہ تیٹی او۔ داسہ دا شے تے بننگ ٹی بندغ بنتہ، باقی ایڑے نا بھاز گرمی کیک تہ۔ بالکل، ننا ہنان تقریباً اینو چکر تے خلکن نے، ہو۔ ہرا کہ شے تیٹی نی لکھانس، بالکل اونا زیبائی ہمونے۔ اور گرمی نا کہ نی پاسہ نے، نن تو 20 جاگہ ہم بڑزا دیر کنگنن۔ ایلم گرمی دے موسم دے بھاز گرم ایلم خضدار نا۔ دا وخت نن خضدار ٹی ان۔ ہو۔ بھئی ننا اخس کہ ایلم اریر، خضدار آ بریر اور استاد جی تو ملر۔ دہنو استاد اوتے بھاز کم ملو۔ ای تو تقریباً کنے دنیا چائک انشاءاللہ ای دنیا نا کلب آتیا ہناٹ نے۔ جی ہو۔ ہرا کہ مزہ دا تا دوٹی ای بالکل اسہ دا کل انا مون آ پاوہ خنتنن۔ تو بندغ کہ ارے مختلف جاگہ تا کائک گڑا فرق ءِ محسوس کیک۔ بس ای اینو بھئی ہر گڑا ءِ خناٹ، بس داکان مون آ تو انشاءاللہ نن ہنوفن مگر داکان ہم ملوف نن۔ نن کوشش کرین کہ نما ہرا کہ تھکاوٹ ءِ نا منہ دے بسنے او امر مر مرے۔ داکا علاوہ پین ہچو سارا خنتوٹہ کہ امر نما تھکاوٹ مر مرے اور مہمان نا عزت ءِ کننگ، اودے شان تننگ، اودے عزت تننگ بھاز جوان ءِ اور اودے ہندن انٹرٹین کننگ ءِ تاکہ او ولدا دم درینگ، ولدا ہم کوشش کین کہ ہمو علاقہ غا واپس برے۔ بھائی نن ہندن دم درینگاسن نہ، داڑے بسر ای پا مسہ دے پین تولن۔ حقیقت ءِ دا استاد نا دنو آواز اسہ ایلم آ کہ داڑے فل مشکل ءِ، داڑے کرے نن تو اوتو ٹچ تولوگن ایلم، اونا ہر لوز ءِ نن تسلی آ بننگن۔ نن تو باقاعدہ عوام سرچ کے یوٹیوب دنیا نا اونا، بلکن نم ویڈیو تے پوسٹ کرینر نے۔ جیو۔ او تینٹ ایلم پار، ہرا کہ گانا تے ماشاءاللہ نی لکھانس، بھاز سوچ سمجھ کے لکھانس، تہ ایلم اسہ اسہ لوز نا وزنی ءِ۔ ای تو